Nambegipa ia ka·sinbegipa somaina dingtangmancha anga salgini Pako jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela. Nambegipa ia somaio anga dingtangmancha salgini Pako jokatgipa Gitel Jisu Kristoko ia noktangona angona rimchaksoa. Aro pilakkon Gitel Jisuni bimingo ia videoko nisoenggipa sakantiko rimchaksoa aro sakantina Gitel Jisu Kristoni bang·bea patiarang ong·china. Anga bi·a aro mol·mola, indake je ia videoko watatna sengachim, ian salgini kobor watatgipa kattarang ong·a. Uko na·simang knasopachina, knasoenggipa sakantina Isolni bang·bea patiarang ong·china. Iako watatna kan·dike Isolo bi·rana. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalbegipa, ia somaini bakna dingtangmancha lak lak salgi Apa nang·ko mitela. Je nang·ni ka·sae watatgimin ia kattarangko a·gilsak gimikna watatna sengachim. Nang·ni dedrangna, nang·ni manderangna uan knachakani ong·china aro sakantian gisik pil·e nang·ona katnapana na·an cholrangko on·china. Jedakode ia wa·alni cha·bandako salongkate jokata gita jokatpana man·gen. Indake chingni nang·na ka·oksianio, nang·na bebe ong·anio maikai chu·sokgipa ong·na man·gen. Dakchakpachina, pilakkon Jihovani jako pakwate ia nang·ni kattarangko a·gilsak gimikna watatna mitele bi·a. Amen. Nibo, ian an·chingna namgipa Isolni ka·sae watatgimin kattarang ong·a. Uko na·simang porainibo, Malaki odai 4ko porainibo maidake aganenga. Anga ia a·gilsako ong·na skang, anga Elija katchinikgipako na·simangna watatgen ine ku·rachaka donga. Ia kamko angna on·skaengaha. Elijani kamko ka·china gita ia bon·kamani salo ka·china gita angna on·skaha. Uni gimin anga ia salgini watatgipa kattarangko na·simangna a·gilsak gimiknan watatenga. Maidake watatengachim uko da·alo na·simang knae ra·pabo. Ian indin ong·ja, indiba an·chingna a·gilsako brange dongenggiparangna, re·branggiparangna, oe, re·bapilchina aro katnape Isolo jokpilchina ine uiatani ong·a. Uni gimin ia kattarangko watatna skang anga namgipa Isolni an·chingna ka·sae patimin nama kattani gamchataniko Parape·a 22 pod 16, 17 kumamangko poraiatna, kan·dike iako knasopabo. Anga Jisu mondolirango iarangko na·simangna sakki on·china angni sa·greko watataha. Angna Daudni ja·dil aro ma·chong aro ching·gipa pringprang aski. Aro Gisik aro namchik agana re·babo, aro knagipa aganchina re·babo, aro ringna sikgipa ringchina, re·bachina, aro sikgipa indinari chi janggini chiko ringechina. Ia namgipa an·chingna Isolni ka·sae okamani ong·a. Oe, maina ian Daudni ja·dil, ja·pang aro pringprang aski ine aganenga. Uni gimin an·ching ia namgipa Isolni an·chingna on·gimin Daudni ja·dil ja·pangko an·ching sandina nanggen. Maina ia bon·kamani salo an·ching sandijaode an·tangtangkon brangatgen, gimatgen. Ia bon·kamani salo an·chingara Daudni singhasonkosa rikpilna nanggenna. Aro Daudni singhasonko chakatatgenna. Daudni singhasonko rikjaode an·ching brangani ong·gen. Rom odai 15 pod 12ko poraibo, Jisini ja·diloni pamong ong·na chakatgipaosa mangmang a·gilsak gimikan ka·dongna man·aigenna. Una agre ka·dongna man·jawana. Uni gimin iako gisik ra·bo, aro Isaia odai 11, Jisini bol chong·dikoni nakatgipa bimiknane, ia da·o angni Zion watata mondoliko na·simangna Isolni parape·giminko watatskaniara. Ia Daudni singhasonkosa jringjrotna rikgenna. Daudna ku·mitchete agan man·aha Isol. Iako dingtangatna man·jawa. Da·ode badia mondoliko rikenga, Babilon mondolikosa na·simang a·gilsak gimik riktokenga. Maina uade Romsa, Babilonsa. Uni gimin an·chingni ia bebe ra·ani ja·tingde, ja·pangde Zion, Jerusalemsane, ian unisa re·baaha. Ini kosako an·chingni ma·gitcham pagitchamara Abraham, Isak, Jakob, uasa ja·ting. Abraham, Isak, Jakobni deritchurangde Zion, Jerusalemsa, Jihudi, maina Jihudi ku·nasa ku·rachakaha Isol. Maina unbaksa songgigrikaniko dake, da·alo watata mondoli, Zion watataosa ia chu·gimik bilko donangaha, chu·gimik jokaniko donangaha, chu·gimik Isol patianiko Zion watataosa donangaha. Una agre dongja, da·alo Zion watataosa bebe ra·e, an·chingara Jisuni gnigipa re·baona kingking dongsona nangachim. Indake da·o sani nokdango na·a dongenga. Sani songgigrikanio dongenga. Babilonni songgigrikanio dongenga. Babilonni ma·gitcham pagitchamde Nimrod. Nimrod rajasa Babilono raja ong·chenga. Unikosa Nebukadnejahal. Sot sot aganatode, Nebukadnejahalkosa ia bini nikgipa jumang songnok ge·bri, uni riting riting ong·rikrikbagipa songnok ge·brioniara Rom songnok ong·a. Ia Rom songnokara brigipa songnok ong·a. Da·osa ia a·gilsak gimikko dokol ka·e, an·tangni niamko bebe ra·ate, an·tangko olakkiate donsoenga. Iade Isolona sokdoja. Maina Luk odhai 6-o an·chingna aganenga. Oe, angko na·simang·a maina Gitel Gitel ina angni kattako ra·gija, ine aganonga. Oe, Gitel Jisuni kattako ra·gija, Gitel Gitel ingipa mamung dakeba chu·sokna man·jawana. Maina na·simangara maina angko Gitel Gitel ina angni kattako manigija. Angni kattako ra·giparang, ango bebe ra·giparangde rong·brakni kosako krongko chu·e rikgipa nokrang gita ong·gen ine agana. Isolni kattadena, Jisuni kattako ra·e bebe ra·giparangde rong·brakni kosako nokko rike mangrakgipa gita ong·gena. Chi dal·bahana, su·tingahana, aro ua be·jahana. Namen rakgipa ong·ahana. Indiba Jisuko Gitel Gitel ineba uni niam kattako bebe ra·gijagipade, merakenna a·ani kosako nokko rikgipa mande gita ong·genna. Uade maina chi dal·bahana, su·tingahana, aro ua namen be·ahana, aro be·kningsrangahana, dongjana. Maina Jisuko Gitel Gitel ineba uni kattako manigijagipade. Uni gimin da·alo an·ching namen iako chanchie nipabo. Maina na·a Jisuko Isolko bebe ra·e da·ode Babilonni songnokosa dongaiode ong·jawa. An·ching Zion, Jerusalemonasa re·bana nanga ine an·chingna Baibelo mesokenga. Uni gimin Babilononi salgiona re·angna man·ode namachim. Babilonni niam kattako ra·eba an·ching jokangna man·ode. Indiba jokna man·ja. Maina Chadrak, Mesak, Abednegoba Babilonni niamko manipaja. Isolni niamko kattako manie bisongba raka. Unoara uamangko wal·sario galata. Unoba wal·sari kamna man·ja. Ian Isolni kattani niamni bilakaniko mesoka. Daniel ia Babilonni niamko manipajaha. Unon singhoni a·kolo galataha. Singhoba chikna man·jaha. Uni gimin iako gisik ra·bo, sot sot aganatenga, ru·utgen, kan·dike kan·dike aganatenga. Na·simaha iako tariskabo, niskabo. Uni gimin da·alo an·chingara namgipa patianiko chu·sokaniko man·a gita Jisuni donanggimin mondolikosa an·ching rikna nanggen. Jisuni bebe ra·na skianganiara angan Daudni ja·dil ja·pang cheksi ine aganonga. Angan pringprang teng·gipa aski pringprang ine agana. Gisik aro namchik agana, re·babo, ringna sikgipa re·bachina, damgri chi janggini chiko ringechina ine aganonga. Maina bian pringprang askina. Iako Jisua angna on·skaha. Pringprang askiko iako ma·sinaode Parape·a odhai 2-ni pod 25-oni 28-ona poraiskabo. Maina skanggipa angna silgrakni gol·dikko on·aha. Ja·mano pringprang askini rasongko on·skaha. Indake anga da·alo Jisuna sakki on·gipa ong·skaa. Aro Jisuni kamko ka·gipa ong·skaa. Johan odhai 16-ko poraibo, badeni agananga, angni re·anganiara na·simangna namgni ong·a. Anga re·angode, na·simangna dakchakgipa Gisik Rongtalgipako watatgen. Ua na·simangna bebeni kattarangko parakgen, na·simangni papko mesokgen, aro na·simangna angni aganggniko agangen, aro angna rasongko on·gen, inesa aganenga, Johan odhai 16-ko. Uni gimin da·alo an·chingara an·tangtangni ska niamko maniana ge·etgenma, rajani niamrangko, a·gilsakni bahirani niamrangko maniana skigenma, Isolni niamko, Jisuni skianggipa kattarangkosa an·ching skiskagen. Jisuni Isolni kamalrangsa an·chingde. Skatang dakna man·ja. Uni ge·etakosa skina tarina aganna nangaigen. Indakesa janggi jokatna man·gen na·a. Bahirani niam kattakode ra·chakjane, maina Parape·a odhai 11, pod 1-ko angna aganaha. Chakatbo, torom nokko tobo, uno olakkigiparangko chanbo. Aro a·palni sarakode tonabene, maina uko gipin jatrangna on·manaha. Ia gipin jat ong·ane, maina Babilonde. Iade dingtang mancha bisongde badingna Israelni bitchriko ra·ange, ge·songe uko jelatpakgipasa a·gilsak gimik, ian Jisuni agananggipa. Angade Isolni bimingko ra·e re·baaha, na·simang angko ra·chakja. Deba mikkangchi angni bimingko ra·e re·bagen, ukode na·simang a·gilsak gimikan ra·chakgen, gipasa chu·sokahawade. Uni gimin da·alo an·ching gisik rakbo aro janggi jokna sikgiparangde Zion watataona katnape jokbo. Isaia odhai 14, pod 32-ko poraibo. Maina a·gilsako dukko man·enggiparangna Zionko anga badale on·enga, ine agana. Isolde Zionkosa namnikana. Zionkosa see ra·ahana. Angkode chonon in Zion inesa okamane. Angade Zionsa. Uni gimin ia Isolni a·bri, seokgimin ia a·bri ong·a. Uni bimingchi angko donatenga. Zion inesa da·ona kingking okamenga. Uni gimin na·simangna ian tale agane donga, anga gaora de·ani ong·ode, Isolnan gaora de·ani ong·china, rasong ong·ode, Isolnan rasong ong·china, anga na·simangna kakketko parakatenga. Indake ian Gitel Jisuni watatgipa, Isolni watatgipa kattarangko na·simangna da·ode poraiatgenok. Gitel Isol agana, da·ode chijanggini chiko ringe tangbo, ine Jihova agana, nibo. Maina angara bebegipa Isolni sakki ong·a, Jisuni sakki ong·a. Angade maiksan ong·ane, je jeko bahar parakatasa, uko na·simangna parakatenga. Uni gimin angara ia chijanggiko na·simangna watatengane. Angni aganatgipa kattarangara chijanggini chi. Angna ama chonmitingo aganaha. Aiao, salaramoni rong·brakguni chijanggi jokako anga nikenga, ine agana. Uara angni nikmitingode tingtot tingtot dake jokaia. Indiba mikkangchide ua bang·en jokgenane, ine aganenga, agansoa. Node na·ade angni aganggni kattakosa niksoengade, ine anga chanchie donga. Uni gimin da·osa ia a·gilsak gimikna ia angni parakataniara chijanggini chisa ong·ane. Uko ringe janggi tangbojokna da·ode. Uni gimin na·simang iako gisik ra·pabo. Uni gimin sotsot dake aganatenga. Iko na·simang chanchie ma·sie ra·pabo. Chijanggi ingipara mai dakgipa chijanggi? Oe, maina Isolni katta, Isolni niam kattako bebe ra·anian, bebe ra·na skianian chijanggini chi. Oe. Uan, ine ma·sipabo. Gitel Isolni de ine de·ragatako man·gen ine Gitel Jisu Kristo agana. Maina angara Isolni de ine de·ragatako man·genna. Maina indake an·chingko Isol ka·saa, Jisuba ka·saane, maina anga na·simangko chakkolrang injawane, ripengrang inaha. Ripengrang inode, an·ching Isolni depanterang demechikrang ong·a. Isolni depanterang ong·jaode, patianiko man·rikgipaba ong·jawane. Isolni depante demechikrang ong·esa, Isolni patigimin songnokko man·rikgen, ine chanbo. Na·simang chonniknaba donga, aganaba donga, inteknaba donga. Anga ian tale na·simangna agane donga. Noktangni manderang, Isolni dedrang ong·e, Isolni patia songnokko man·rikgen, ine ma·sipabo. Gitel Isol agana, nibo, ching·chet ching·chet dakgipa salgini Kananko nang·na on·aha. Ine Gitel Jehoba agana. Nibo, iako knae ra·supabo. Maina ia Abraham, Isak, Jakobna ku·rachakgimin Kananko ri·rurue nichina Abrahamko Isol dilaha. Aro ri·rurue nichina on·aha. Uako Abrahamni deritchurangna, nang·ni deritchurangna on·gen ine agana. Indake da·alo angnaba uko on·paengjok. Uni giminsa anga da·alo na·simangna ia kattarangko knapachina. Oe, Isolni angna aganani gimin watata ong·a. Na·a bidiorangko watatbo, dal·gipa channel-rango watatbo ine aganenga. Uni gimin angade songantichi ri·rurue aganbo inani gimin duk ong·achim. Mai dake anga i·pana man·gnok, kangal mande, cholgri, mai dake ri·rurue anga a·gilsak gimikna ri·rurue agana man·gnok ine agan chanchiachim. Indiba Isolan angna bik aganpilaha. Na·a bidioko watatbo, dal·gipa channel-rango nang·ni kattarangko aganprakatbo ine aganonga. Indiba aganprakaniara, nang·ni aganprakani matchotahaode, ine aganonga, ia pilakan chu·sokena. Gitel Isol agana, nibo, anga nang·na gital, Gitel Jisu Kristo. Indakeha. Kema ka·bone, Gitel Isol agana, nibo, anga nang·na seng·ani uiani bilko on·aha ine Gitel Jisu Kristo agana, nebo. Seng·anikoba, uiani bilkoba Isolsa angna on·ahana. Angade Gisik Rongtalgipani rasongosa re·banane, darangni biloba re·baja angade. Aro Jisuni rasongosa re·bana. Jisuni rasongo aro Gisik Rongtalgipani rasongosa re·bana. Indaken angko agana, na·ade ma·ani okonikon nang·kode seahane Isol ine agana, se ra·ahana. Mana ia kam ka·china gita se ra·ahana indine agana. Uni gimin anga na·simangna kakketkon aganetenga aro kakket daken parakatenga. Gitel Isol agana, rasong gnang biachi, gital Jerusalem, Kananko na·a man·aha ine Jehoba agana, nebo. Rasong gnangan ong·aijok. Da·alo an·chingko dilenggipa, an·chingni pagitcham ma·gitchamrangko ra·seke ra·ahachim. Nebo, sawa ra·seke ra·aha, Jisuni salgicha re·angani ja·mano, bilsi 34 AD-o salgicha Jisu re·angaha. Aro uni ja·manode bilsi 200-san mangmang ia watata mondoliko rikna man·aiaha. Unikode Grisni manderang re·bae ia watatarangko nisiataha. Oe, chanchiate nibo, watata Paulkode chisolo datkapaha, Pitolkode a·china skudoni datkapaha, Makkode sorokko salbrite galaha, aro Johankode Patmos chichangcha ra·ange galaha. Indake nisiatoka watatarangko, na·simang knae ra·bo. Indake mna uni ja·manosa Pop an·tangni kalendalko dakbaha, Sombal, Mongolbal, Budbal inggipako donbaha uno, aro January, February, March, April inggipako donbaha. Uni gimin ia niamko 325 AD bilsio Ruibalko manina nanga ine donbaha, 336 AD bilsiode Laodokia mondoli tom·anio iakon manina nanga Ruibalkon ine donbaha. 354 AD bilsiode Helil kamalba, Israelni kamalba, Sunibalko manina nanga ine donpajok. Uni gimin Isolni niam kattakode bon·atsrangjok, dongjajok. Watatarangni mondolikode Niam Gital, Niam Gital ine na·simang agana. Niam Gitalde New Testament, iano segipa Niam Gital. Uni bahera hawade, Disembar 25 Jisuni atchiani inggipade Baibilo napja. January bilsi gital inggipaba Baibilo napja, Baibilo dongja. Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday inggipaba napja. Rubibal salko manibo, Sunibal salko manibo inggipaba Baibilo napja, wade Baibilni bahaira, ukode tupaja, chanpaja. Na·simang namen iko study ka·e nibo. Uni gimin an·chingko Baibilni niam kattakosa, ge·etanikosa, Jisuni Isolni ge·etgimin niam kattakosa bebe ra·e Jisuko Isolko bebe ra·china ine agana, uko ma·sie ra·bo. Indake an·ching da·alo anga na·simangna tali tali agane on·atenga. Iako ra·chakjaode na·simangara angni agananina duk man·gen ja·mano. Aiao, indake angna skiachim, indake aganachim, ku·patiatachim ine agangen na·simang. Deba da·o na·simang joton ka·bo, ta·rake namplatna joton ka·bo. Gitel Isol agana, Freedom of God ine Gitel Jisu Kristo agana, nebo. Freedom of God inggipara mai dakako aganenga, Gitel Isol Jisuko jakgitel ong·e bebe ra·china gita Jisu donangaha. Mai dake jakgitel inon, mandeni niamkoba ra·aibo, ua jeni an·tangtangni ska gita niamko dakeba maniaibo indake ong·ja. Isolni niam kattako jakgitel ong·e, kusi ong·e, ra·chake, Isolna kenebame, una rasongko on·pile mittelpile janggi tangbo, iakosa jakgitel ine agana. Uni gimin, da·alo an·ching salgioba jakgitel ong·e, Isolko Jisuko bebe ra·gen. Aro kamalrang gita, Isolna Jisuna dangdike on·giparangsa ong·gen. Kamal inon, na sani kamal, Isolni kamal, Jisuni kamalsa ong·enga. Uni gimin an·chingara Jisuni agangniko agangen, Jisuni skigniko skigen, Jisuni tarignikosa tarigen. Ua sakgipinni kamko ka·na man·jaona. Jisuni ripeng ong·e, Jisuni nokdangni manderang ong·e, ua sakgipinsa re·angode, a·jak ra·esa ong·gnok, nokkol gamna re·angasa ong·aignok, sakgipinni nokkolsa ong·aignok, ine an·tangko chanchibo. Gitel Isol agana, a·gilsako dal·batsranggipa, bilaksranggipa ong·e, Isol Zion watata mondoliko parakatenga, ine Jihova agana, nibo. Ia dal·batsranggipana ne Zion watatade a·gilsako dal·batsranggipa ong·e Isolan uko parakatengana. Jedakode uno duk man·giparang katnape jokchina, ine mingna parakatengana. Uni gimin, iako an·ching pangnan gisik ra·bo, Zion watatasa Isolni mondoli songnok, unosa bebe ra·na nanga, ia bebe ra·ani ja·ting, unosa Isolni niam katta donga. Uade Popeni calendarode Isolni niam katta dongpaja. Ba iamangde rajani niamkosa skina man·a, Isolni niam kattako skina man·ja bisongde. Maina bisongde dingtang party, dingtang ong·a. Uni gimin iarangde melipaja. Ezekiel odhai 17-o, Daniel odhai 2-ko poraie nibo. Ia Danielni Nebukadnezzarni jumang nikgipako Isol salgiona ra·chakama ra·chakja. Indiba pod 43-o aganenga, anga ia rajarangni salango Isolni songnok ge·sako songgen, inesa aganengaba. Unosa anga angni manderangko songdongatgen, unosa do·orang, matrang donggen, aro uarangha bite nanggen, aro cheksike bite nanggen, ja·dil su·gen, ine aganongoba. Indake Ezekiel odhai 17-oba indaken agana, uko na·simang poraie nibo. Gitel Isol agana, angko ra·chake Ziono bebe ra·gipan Isol Jisuko ra·chakaha, ua jingjotni Isolni patiako ba songnokko man·rikgen, ine Gitel Jihova agana. Ia, nibo, jemangan ia Isolni watatgipa kattarangko ra·chake Ziono bebe ra·gipan an·senggipa aro kusi ong·gipa ong·ana. Aro ua Isolni patiako man·rikgen aro songnokko man·rikgenna, uasa ne. Uni gimin, na·simang ia kattana agre dingtangmancha chu·sokgipa kattarangko bilko man·jawa. Anga na·simangna kakketkon aganatenga. Chinga ia kattako indin aganja. Isolni, Jisuni ge·etani giminsa aganenga aro watatenga. Gitel Isol agana, a·gilsako duk man·gipa manderang katnape jokchina ine Zionko badale on·enga, ine Jihova agana. Ia Isaia odhai 14 pod 32-ko nadikaha. Isaia odhai 14 pod 32-o badine agana, a·gilsako duk man·gipa manderangna katnape jokchina Zionko badale on·aha, ine agana. Unoban indake agana. Oe, anga na·simangko Gitel Jisuni bimingo rimchaksoa, na·simang sakantian Isolni songnokona, Isolni patimin Abraham, Isak, Jakobni man·gni Kananona an·chingba man·pana gita sakantian katnapbo aro re·babo aro na·simang jokatako man·bo. Maina na·simang norokona re·anggen. Indake anga na·simangko Jisuni bimingo rimchaksoa aro salgini Pa Isola na·simangna patichina. Indake namgipa ia watatani bidiko somaiko changgipino donangna Gitel Jihovani jako pakwate mol·mole bi·a. Haleluya, amen, haleluya.